Sễq cubán la alới ca ban chấp sự, chứng máh con acái Yiang tâng dống rôm tâng hái. Chủ đề của mùa này trong lễ hội là vâng phục trọn vẹn. Parnai Brũ hái ki trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi. Câu gốc ki tâng Hê-bơ-rơ pún 5 rana 8, cứq sễq ruaih lâng patroi án pai neq: Tam án la Con Yiang Sursĩ, ma án cóq rien na trĩh, ma án cóq rien trĩh na ramứh túh coat. Hái sa‑ỡn Yiang, tabữ nâi hái rien parnai Yiang atỡng tễ chủ đề la tổng hội loŏh la nhắc con acái Yiang hái cóq trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi. Ŏ́c trĩh la ŏ́c o. Ŏ́c trĩh la mpỗl dũ náq hái. Hái cóq trĩh la parnai Yiang patâp hái cóq trĩh la cũai sốt. Hái bữn cũai sốt tâng tangái nâi, tâng dỡi nâi hái bữn cũai sốt, hái phải trĩh máh cũai sốt. Parnai Yiang patâp atỡng hái. Parnai Yiang chĩc atỡng hái cũng bữn máh cũai sốt tâng tỗp sa‑âm, hái cũng phải trĩh cũai sốt tỗp sa‑âm. Cớp parnai Yiang atỡng ễn la con cóq trĩh mpiq mpoaq. Parnai Yiang atỡng ễn la sũl cóq trĩh ncháu. Hái cóq trĩh, ma toâr hỡn tễ ki ễn la hái trĩh Yiang Sursĩ. Nâi la ŏ́c patâp Yiang. Ŏ́c trĩh nâi ŏ́c patâp Yiang cớp mpỗl dũ náq hái. Cỗ ngkíq la hái hữm la mpiq mpoaq, hái cóq atỡng con acái hái yỗn alới dáng trĩh. Khân hái tỡ bữn atỡng alới, tỡ bữn arĩen alới dáng trĩh, ki ntun nâi alới toâr achỗn alới cỡt rúng. Cớp alới tỡ bữn tamứng cũai aléq loâng, vì alới tỡ dáng ŏ́c trĩh la nŏ́q. Hái dáng dŏq têq bữn ŏ́c trĩh la tỡ bữn khễ. Cóq hái táh cóng dŏq atỡng arĩen con acái hái. Yiang Yê-su manơn pai cũng cóq rien, parnai Yiang atỡng ki. Tức là tỡ bữn têq hái labỡi sâng hái bữn ŏ́c trĩh, ma hái phải rien. Ki ma hái hữm la sa‑ữi con la tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq, ki parsốt tháng con ki la rúng. Pứt ŏ́c bốn puan. Cỗ sa‑ữi la con acái la cỗp, cỗ tian la cỗp tũ, cỗ tian án tỡ bữn tamứng mpiq mpoaq, án ĩt cứq ra án. Cỗ ngkíq la hái dŏq trĩh Yiang Sursĩ la machớng ki tê. Sa‑ữi náq cũai tỡ bữn tamứng parnai Yiang atỡng, cớp tỡ bữn trĩh parnai Yiang. Ki ma dŏq hái têq trĩh Yiang, ki nhũang lứq la hái phải tamứng parnai Yiang. Hái cóq táh cóng táh rêng hái dŏq hái têq trĩh puai parnai Yiang atỡng hái, tức là trĩh puai ngê Yiang. Hái dáng ngê Yiang la tỡ bữn ống muoi ngê sâng, ma sa‑ữi ngê ma tâng tâm saráq Yiang atỡng hái, ma hái phải trĩh, ma phải trĩh samoât samơi. Hái dáng la tâng tâm saráq Yiang, Nô-ê án trĩh Yiang Sursĩ, ki ntrớu án táq anhia dáng? Nô-ê táq ntrớu án trĩh Yiang Sursĩ? Án táq tuoc, hái dáng paloŏng phũac déh déh, ma Nô-ê táq tuoc la cỗ án trĩh Yiang Sursĩ. Khân lứq án tỡ bữn trĩh Yiang Sursĩ, ki án tỡ bữn táq tuoc, phũac déh déh ma án táq tuoc. A-praham cỗ án trĩh Yiang Sursĩ, cỗ ki án loŏh tễ Urơ, la ntốq ma sễm ai án, ntốq ma mpiq mpoaq án, ntốq ca án ỡt ien khễ lứq, ma án pỡq puai Yiang, án tỡ dáng léq án pỡq. Ki la ranáq cũai trĩh Yiang. Hái hữm phải táh, phải táh dống sũ. Yiang arô la Môi-se dŏq la puai Yiang, dŏq aloŏh cũai I-sarel ki. Chính Môi-se phải táh chớc con puo la tâng cruang Ê-yip-tô. Hái hữm dŏq trĩh Yiang la khễ ma coat nhâng? Hái hữm la coat lứq, tỡ bữn khễ. Ki ma khân lứq hái trĩh Yiang samoât samơi, ki kia la luat ngư, toâr luat ngư lâng. Cỗ ngkíq tabữ nâi hái sễq rien parnai Yiang la trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi la nŏ́q? Trĩh puai ngê Yiang Sursĩ la atỡng tễ hái phải trĩh nheq máh ŏ́c án patâp, táq puai máh ngê Yiang Sursĩ samoât samơi, cớp ntrớu Yiang patâp hái ki hái táq nheq. Cớp la hái táq carsiat, hái táq yỗn Yiang Sursĩ. Ki la cũai trĩh puai ngê Yiang. Cớp parsốt tháng cứq hữm la parnai Yiang pai manoaq cũai trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi la án táq moâm máh ranáq ma Yiang yỗn án táq. Ki la cũai trĩh Yiang. Tâng Ti-mô-thê 2, pún 4 rana 5 pai máh ranáq ntrớu Yiang Sursĩ yỗn anhia táq, cóq anhia táq moâm máh ranáq ki. Chính Yiang Yê-su án pai cứq khoiq moâm chơ. Hái sâng tâng tabữ, tâng Yiang Yê-su bo án nhũang cuchĩt, ki Yiang Yê-su pai neq: Mọi sự đã được trọn. Yê-su pai nheq dũ ramứh moâm chơ Yê-su táq. Ki la Yiang Yê-su la kếng trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi. Yê-su khoiq táq moâm máh ranáq ma Yiang Sursĩ ớn án táq. Cỗ ngkíq, sễq Yiang catoaih dũ náq hái, yỗn hái tũoiq Yiang Yê-su tâng ŏ́c trĩh puai ngê Yiang nâi. Ma Yiang Yê-su án trĩh la ngê Yiang Sursĩ yỗn án táq. La nhũang lứq la ranáq ntrớu Yiang Yê-su trĩh? Cứq hữm la tâng parnai Yiang atỡng yỗn hái, ki nhũang lứq tâng pún saráq nâi, Hê-bơ-rơ nâi, ki hái tỡ bữn hữm án chĩc bŏ́c, cứq hữm la parnai Yiang chĩc sa‑ữi lứq la Yê-su án pỡq atỡng parnai Yiang. Tâng Mathia pún 9 rana 35, Yê-su pỡq chu nâi pỡq chu ki, mut vil nâi vil ki atỡng parnai Yiang. La nâi la ranáq ma Yiang Sursĩ ớn Yê-su phải pỡq phải táq. Cỗ ngkíq Yê-su án trĩh na pỡq atỡng parnai Yiang. Cớp Yiang Yê-su patâp hái la cóq atỡng parnai Yiang yỗn nheq tữh cũai dáng tê. Yiang Yê-su pai la ranáq Yiang Mpoaq yỗn cứq toâq pỡ nâi la yỗn cũai dáng tễ parnai o tễ Yiang. Ki la sana cứq, Yiang Yê-su pai. La cỗ tễ ranáq ma atỡng parnai Yiang nâi ma Yiang Sursĩ yỗn Yê-su toâq cốc cutễq nâi. Yiang Yê-su tỡ bữn puai ngê án, ma án puai máh ngê ma Yiang Mpoaq án ớn táq. Cỗ ngkíq tangái nâi Yiang patâp hái ễn pỡq atỡng parnai Yiang. Hái phải atỡng yỗn nheq tữh cũai dáng tê. Khân hái ma lứq táq puai, hái trĩh Yiang, ki cứq chanchớm hái phải pỡq atỡng parnai Yiang, yuaq nâi la ŏ́c patâp Yiang Yê-su pai, nâi la mpỗl tỗp sa-âm Yiang. Tỡ cỡn hái sa-âm sâng, con acái Yiang, ma mpỗl hái la cóq atỡng parnai Yiang yỗn dũ náq cũai dáng tê. Yuaq hỗi léq ma parnai Yiang ma pỡq pláh cốc cutễq nâi, ki parnai Yiang pai tangái ki la tangái parsốt sẽ toâq. Ki ma tangái nâi la tangái cheq lứq chơ. Tangái nâi la tangái cheq lứq chơ, parnai Yiang sẽ pỡq pláh cốc cutễq nâi. Hái hữm tâng tabữ nâi, tâng tabữ nâi la mahỗi 9 giờ, mahỗi la tâng truyền hình VTC 16 sẽ bữn noau chiếu phim Yiang Yê-su chĩuq túh coat. Cả cốc cutễq Việt Nam hái nâi noau hữm nheq khân lứq cũai léq ma pớh tâng phim VTV, VTC 16. Cỗ ngkíq tabữ nâi moâm hái rôm, ki hái ỡt loah dŏq hái nhêng mahỗi, chơ hái siêu chanchớm tễ Yiang Yê-su chĩuq túh coat. Hái dáng la nâi la ranáq ma noau atỡng parnai Yiang yỗn nheq tữh cũai dáng tê. Ki ma khân lứq hái ma tỡ bữn pỡq atỡng parnai Yiang, ki lứq samoât parnai Yiang án vẫn pỡq pláh cốc cutễq nâi, ma hái ŏ́q cóng kia ntrớu loâng cớp Yiang. Cỗ ngkíq tỗp sa-âm Yiang hái phải bữn mpỗl, tỡ cỡn ống la mục sư, chấp sự, tỡ cỡn la ban truyền giáo tỡ la ban thăm viếng ma pỡq atỡng parnai Yiang, ma nâi la mpỗl dũ náq con acái Yiang. Cũai léq ma la con acái Yiang, ki parnai Yiang pai cóq hái atỡng parnai Yiang na dỡi tamoong hái. Hái apáh na dỡi tamoong hái nâi la hái atỡng parnai Yiang nứm chơ. Khân lứq nhêng chu dỡi tamoong hái ma lứq la con acái Yiang, ki noau hữm bo léq ki la con acái Yiang, lứq nhêng tễ dỡi tamoong hái. Cỗ ngkíq hái phải atỡng parnai Yiang. Yê-su án pỡq tỡ bữn rlu chu vil nâi chu vil ki dŏq atỡng parnai Yiang. Cỗ ngkíq tangái nâi sễq Yiang catoaih atỡng hái yỗn hái trĩh Yiang tễ ŏ́c ma Yiang patâp hái cóq atỡng parnai Yiang. Moâm ễn ŏ́c bar ma Yê-su trĩh la puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi la án trĩh tâng ranáq chĩuq túh coat ma Yiang Sursĩ yỗn án chĩuq. Hái hữm ĩn cứq pai, dŏq trĩh puai ngê Yiang la tỡ bữn khễ. Ma đến nỗi la trĩh ma Yiang ớn chĩuq túh coat ma chĩuq ma trĩh, ki hái dáng ki la ŏ́c coat lứq. Ki ma sa-ữi náq cũai tangái nâi ki hái hữm la ŏ́c léq khễ khễ ki Yiang ớn hái táq, ki hái trĩh, không? Ŏ́c léq coat coat ki ôi tỡ rơi táq. Ma hái chuaq bai ŏ́c khễ, ma hái tỡ bữn chuaq, hái tỡ bữn trĩh máh ŏ́c ma coat Yiang yỗn hái táq, ma hái tỡ bữn táq, ki lap lứq yỗn dỡi tamoong hái. Nhất la ŏ́c túh coat Yiang atoâq tâng dỡi tamoong hái, ma hái tỡ bữn la roap, hái bubéq-bubưp tỡ la hái tỡ rơi chĩuq, ki lứq lap lứq yỗn dỡi tamoong hái. Parnai Yiang pai tâng Sapáh, pún 2 rana 10: Hái chỗi ngcŏh tễ máh ramứh túh coat ma anhia sẽ ramóh tâng chumát nâi, ma anhia ramóh chỉ la béq tangái thôi. Vớt ki yỗn cũai léq ma rơi chĩuq, ki cũai ki sẽ bữn ŏ́c chuai amoong. Ŏ́c patâp Yiang hái chỗi ngcŏh ŏ́c túh coat. Ki ma ntrớu hái táq bo túh coat toâq? Hái hữm Yiang Yê-su bo án túh coat toâq, ntrớu án táq? Hái hữm Yê-su câu sễq. Yê-su câu sễq. Tâng pún saráq nâi hái sâng parnai Yiang: Bo Yê-su noâng cỡt cũai tâng dỡi nâi, án câu sễq tễ Yiang Sursĩ, án nhiam casang lứq bo án câu sễq Yiang Sursĩ aviaq yỗn vớt tễ ŏ́c cuchĩt. Bữn trỗ bo léq hái câu sễq ĩn Yiang Yê-su ki tỡ? Bữn bo léq hái câu sễq nheq rangứh rahỡ ĩn Yiang Yê-su ki tỡ? Yiang Yê-su patâp tỗp alới puai án tâng sadâu ma Yê-su ramóh túh coat, la Yiang Yê-su pai: Anhia phải câu, anhia phải tamỡ, anhia phải câu. Yiang Yê-su ki satooh sarliang moat hoi, la pahũr tỗ chác án samoât aham, ki ma tỗp alới puai Yiang Yê-su ki bếq crơ crơ. Sa-ữi náq cũai hái tỡ bữn chanchớm. Catữ nâi la catữ ma hái phải chanchớm chu Yiang, cớp hái tỡ bữn ống catữ nâi sâng, ma dũ rangái la Yiang ễq hái phải chanchớm tễ ŏ́c túh coat ma Yiang khoiq chĩuq. Cớp Yiang ễq hái phải câu sễq dŏq hái têq rơi chĩuq ŏ́c túh coat la máh ngê sâuq radững hái. Hái cũng câu sễq dŏq hái têq riap máh ngê sâuq. Hái têq riap máh ŏ́c túh coat, ki cần hái phải câu sễq. Sễq Yiang arĩen yỗn dũ náq hái têq trĩh Yiang Sursĩ tâng túh coat tỡ la ien khễ, bo léq ki hái trĩh Yiang. Phau-lô pai la bo bữn moat cứq tỡ la bữn moat cứq la anhia trĩh Yiang Sursĩ. Ĩn tâng Phi-lip pún 2 rana 12, ki la cũai trĩh puai ngê Yiang Sursĩ samoât samơi. Tỡ cỡn hái trĩh Yiang ma choâng moat mục sư sâng, choâng moat chấp sự sâng, bo ki nŏ́q hái trĩh, ma choâng moat tỡ bữn hữm noau ki hái táq máh ranáq sâuq, ki tỡ cỡn hái trĩh Yiang. Ma parnai Yiang pai hái phải trĩh Yiang ma đến nỗi la ĩn samoât Yê-su ma toau toâq cuchĩt. Yê-su chĩuq la toau toâq cuchĩt. Tâng Phi-lip pún 2 rana 8 án pai la bo án cỡt cũai, án tỡ bữn ỗt án la Con Yiang Sursĩ, ma án trĩh ngê Yiang Sursĩ samoât samơi, toau án chĩuq cuchĩt tâng aluang sangcáng. Ki la muoi noaq cũai chĩuq trĩh Yiang Sursĩ ma đến nỗi toau toâq cuchĩt la roap ŏ́c ki. Toau toâq cuchĩt la ma án trĩh, ma án roap ŏ́c ma Yiang Sursĩ yỗn án trĩh ki. Nâi la kêng yỗn hái rien tễ Yiang Yê-su. Tangái nâi sễq Yiang arĩen hái bữn ŏ́c trĩh. Yiang atỡng hái tỡ bữn ống trĩh tâng Yiang atỡng hái chĩuq túh coat sâng, ma atỡng parnai Yiang, Yiang atỡng hái phải trĩh máh cũai léq ma Yiang ớn hái phải trĩh, hái cũng phải trĩh. Ki la muoi noaq cũai ca puai Yiang samoât samơi, trĩh puai ngê Yiang samoât samơi. Cỗ nŏ́q ma Yê-su ma án trĩh puai ngê Yiang samoât samơi ki? La parnai Yiang pai cỗ Yê-su án yám noap Yiang Sursĩ. Tâng Hê-brơ nâi sâng án pai cỗ Yê-su la án yám noap Yiang Sursĩ. Yuaq án trĩh cớp yám noap Yiang Sursĩ. Yê-su câu sễq tễ Yiang Sursĩ: Yiang Sursĩ ơi, mới yỗn ŏ́c túh coat nâi, khân lứq têq, mới ĩt chíq tễ tỗ chác cứq con. Ki ma Yê-su pai: Cứq tỡ bữn ễq rangứh rahỡ cứq, ma cứq ễq rangứh rahỡ Yiang. Ma Yê-su vẫn yám noap Yiang Sursĩ cớp trĩh Yiang Sursĩ. Hái hữm la cỗ nŏ́q Yê-su pai la trĩh puai ngê Yiang Sursĩ la vì cỗ tian Yê-su án yám noap Yiang Sursĩ. Câu 7 bân nâi sâng. Puai parnai Yiang tangái hái sâng pún saráq nâi, Yê-su la bo nâi cũng machớng hái tê. Tỗ chác machớng hái tê, án la bo nâi án cỡt cũai machớng hái tê. Túh coat toâq la án câu sễq. Án tỡ bữn puai rangứh rahỡ án, ma puai rangứh rahỡ Yiang. Án yám noap Mpoaq án la Yiang Sursĩ. Yiang Sursĩ pai: Mới chĩuq túh coat con ơi, ki án chĩuq túh coat. Ki tangái nâi khân lứq hái yám noap mpiq mpoaq hái, cứq sa-âm hái cũng phải trĩh mpiq mpoaq hái. Ma khân lứq hái ma tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq hái, ki hái tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq hái. Ma parnai Yiang pai ki hái cóq trĩh mpiq mpoaq hái, cớp hái yám noap mpiq mpoaq hái, ki hái phải trĩh. Ma clữi tễ ki ễn la hái yám noap Yiang Sursĩ. Tâng Hê-brơ pún 12 rana 9 pai ki hái cóq trĩh. Sa-ữi náq cũai toâq mpiq mpoaq hái nhôp hái, manrap hái, tỡ la pai hái, tếq hái, ki trỗ hái ũan. Hái sũan la hái tỡ bữn yám mpiq mpoaq hái. Ki cũai ki sẽ la tỡ cỡn án tỡ bữn yám mpiq mpoaq án, tỡ cỡn án tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq án, ma án tôm án tỡ bữn trĩh Yiang Sursĩ. Vì ŏ́c Yiang Sursĩ patâp la mới phải yám noap mpiq mpoaq mới, mới phải trĩh mpiq mpoaq mới. Ma nŏ́q mới tỡ bữn yám noap mpiq mpoaq mới? Nŏ́q mới tỡ bữn trĩh mpiq mpoaq mới? Yuaq parnai Yiang pai Yiang Sursĩ sẽ rablớh hái ntun nâi tễ ŏ́c yám noap nâi. Án pai cóq anhia trĩh máh cũai sốt tâng tỗp sa-âm, cớp ĩt ngê alới yoc, yuaq alới la cũai nhêng salĩq raviei anhia, cớp nỡ-ra Yiang Sursĩ rablớh loah alới tễ máh ranáq anhia khoiq táq. Khân anhia trĩh alới, lứq sâng bũi pahỡm chuai anhia. Ki khân anhia tỡ bữn trĩh alới, alới lứq sâng ngua, cớp khân anhia táq yỗn alới sâng ngua, tỡ bữn cỡt kia ntrớu yỗn anhia. Tỡ bữn cỡt kia ntrớu yỗn hái. Ma parnai Yiang atỡng hái tỡ cỡn ống trĩh cũai sốt tỗp sa-âm. Hái phải trĩh, hái phải yám noap mpiq mpoaq hái. Khân lứq hái yám noap mpiq mpoaq hái, hái phải trĩh mpiq mpoaq hái. Nâi la ŏ́c trĩh la pôl dũ náq hái, hái trách nhiệm hái phải trĩh. Mpiq mpoaq ễn ca pai đầu tiên, ki cũai sốt hái cũng phải trĩh. Cỗ nŏ́q ma Yê-su án trĩh? La cứq hữm la án yám noap, án bữn ŏ́c yám noap. Khân lứq hái bữn ŏ́c yám noap, ki cũai aléq atỡng hái: Ơ sễm ai ơi, mới táq án nâi, táq án ki. Ki khân lứq hái yám noap, ki ntrớu hái táq, cứq sa-âm hái táq puai tê. Mục sư, nhân sự đại diện tỡ la mục sư tâng Tổng Liên Hội, noau ớn hái táq ntrớu, ma hái yám noap alới, ki cứq sa-âm hái táq puai tê. Tangái nâi la hái yám noap máh cũai sốt cũai toâr, noau atỡng hái ki hái táq puai tê. Ki ma khân lứq la Yiang Sursĩ atỡng hái, khân lứq hái yám noap Yiang Sursĩ, ki hái táq puai ŏ́c Yiang Sursĩ táq. Ma Yê-su án tỡ bữn ống la yám noap Yiang Sursĩ, ma án Yê-su táq ki la dŏq táq ngôl yỗn dũ náq cũai ca dŏq trĩh Yiang Sursĩ. Yê-su la Con Yiang Sursĩ, ma án táq nhũang ŏ́c ma trĩh Yiang Sursĩ nâi dŏq táq ngôl. Yê-su cũng la machớng hái tê, parnai Yiang pai, bo án cỡt cũai nâi. Ki ma án noâng trĩh Yiang Sursĩ. Án táq ngkíq dŏq arĩen hái. Parnai Yiang pai hái cóq tũoiq Yiang Yê-su tê. Tâng Phi-lip pún 2 rana 5 toâq rana 8. Mứt pahỡm Yiang Yê-su nŏ́q, ki Yiang ễq hái cũng phải bữn mứt pahỡm ngkíq tê. Yê-su chĩuq ŏ́c túh coat. Yê-su trĩh Yiang Sursĩ. Ki parnai Yiang pai tâng nâi la Yê-su táq ngôl dŏq chuai máh cũai ca trĩh án. Yiang ễq hái tangái nâi cũng trĩh Yiang. Tâng Phi-lip pún 3 rana 10 pai hái phải tũoiq Yiang Yê-su. Tâng ŏ́c túh coat ma Yiang chĩuq, hái cũng phải chĩuq tê. Ki la hái trĩh Yiang Sursĩ. Sễq Yiang arĩen hái yỗn dáng trĩh ngê Yiang Sursĩ samoât samơi. Tễ ranáq cacớt hái trĩh Yiang. Tỡ pai: Ơ, cứq trĩh Yiang ống ranáq toâr sâng, ma parnai Yiang pai tễ ranáq cacớt toau toâq ranáq toâr la hái cóq trĩh Yiang. Yuaq Yiang Sursĩ án rablớh hái tễ ranáq cacớt toau toâq ranáq toâr, khân lứq hái tỡ bữn trĩh Yiang. Cỗ ngkíq sễq Yiang nhắc hái tabữ nâi, hái dáng kia lứq yỗn cũai ca trĩh parnai Yiang samoât samơi. Cứq hữm la tâng ntốq nâi parnai Yiang pai la yuaq án Yê-su trĩh Yiang Sursĩ ki chơ, ngkíq Yiang Sursĩ tamứng án. Cỗ tian Yê-su án trĩh Yiang Sursĩ, ki ŏ́c ntrớu Yê-su câu sễq la Yiang Sursĩ tamứng nheq. Ma cứq hữm muoi ŏ́c nsuar, ma Yê-su la Mari, Mari atỡng tỗp alới ca la tâng bo racoâiq ki neq, Mari atỡng alới ki: Khân lứq ma Yê-su atỡng anhia ŏ́c ntrớu nơ, ki anhia táq puai ŏ́c ki. Tâng Yang pún 2 rana 5. Yê-su pai la khân lứq ma Yê-su atỡng anhia táq ntrớu, cóq anhia táq ki nơ. Ki Yê-su atỡng alới ki táq ntrớu? Tốh nheq dỡq, chóq lơi dỡq tamái. Alới cũng lứq táq. Ki hữm parsốt tháng la ntrớu? Lứq alới bữn roap blŏ́ng nho tamái ma Yiang Yê-su yỗn alới bo alới thiếu blŏ́ng nho. Ki hái hữm khân lứq hái trĩh puai Yiang, ki lứq samoât ŏ́c ntrớu hái sễq, Yiang sẽ tamứng hái, cớp Yiang sẽ chuai hái. Cớp parnai Yiang pai la khân lứq hái ma trĩh Yiang Sursĩ samoât samơi, ki lứq samoât Yiang Sursĩ sẽ chuai amoong hái. Parnai Yiang pai, Yê-su pai sa-ữi la náq cũai arô án la Ncháu, la Ncháu, ki ma tỡ bữn dũ náq bữn mut tâng cruang Yiang Sursĩ. Ống cũai aléq ca táq puai ngê Yiang Sursĩ, cũai aléq ca trĩh ngê Yiang Sursĩ samoât samơi, alới ki nŏ́q bữn mut tâng cruang Yiang Sursĩ. Tâng Hê-brơ pún 3 rana 18, tễ rana 15 pai la Yiang Sursĩ thễ dũan tỡ bữn yỗn cũai ca tỡ bữn trĩh án ma bữn mut tâng ntốq ien khễ. Dếh nỡm Yiang Sursĩ par-ữq pai la lứq samoât tễ la cũai I-sarel toau toâq cũai tâng dỡi nâi, ma khân lứq cũai aléq tỡ bữn trĩh án, ki Yiang Sursĩ sẽ tỡ bữn yỗn cũai ki mut tâng ntốq ien khễ Yiang Sursĩ. Cỗ ngkíq ŏ́c trĩh Yiang la parnai Yiang atỡng hái la cóq hái noap, hái ĩt, hái táq puai. Hái phải trĩh samoât samơi, yuaq parnai Yiang pai tâng Cô-lô-se pún 3 rana 6: Yiang Sursĩ sâng cutâu lứq, cutâu mứt lứq chóq cũai ca tỡ bữn trĩh án. Tâng sadâu Yiang Yê-su chĩuq túh coat tâng cumo nâi, sễq Yiang catoaih hái, yỗn hái rien trĩh puai ngê Yiang samoât samơi. Yê-su la ngôl yỗn.